Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Кудымкарын чулаліс гижиссезлӧн окружнӧй семинар. Карись медодзза классэз велалӧны школа дынӧ. Кыдз организуйтӧм велӧтчан процесс. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын талун чулаліс гижиссезлӧн окружнӧй семинар. Этнокультурнӧй центрын челядь и гижиссез пантасисӧ «Медодзза петассэз» нима семинар вылын. Литературнӧй мероприятие вылӧ локтісӧ нельки пермскӧй писателлез. Асланыс удж йылісь и, кыдз шуисӧ гижиссез асьныс, «от простого к сложному» темаэз вылӧ муніс сёрни. Не зажимайте в себе вот эту способность. Старайтесь её развить. По той причине, что лучшее, что в человеке, проявление души, это всегда выражается вот в каких-то произведениях искусства. Леонид Копко сетіс советтэз лоан гижиссезлӧ, челядьлӧ, кӧдна пешлӧны асьнысӧ творчествоын. Сія, кыдз и сылӧн коллегаэз, лыддьӧ, что быд кужӧм зорӧтӧ мортӧс уна ладорсянь. Я пишу, в общем-то, и для детей, и для подростков, и особенно для их родителей. Писать я начал, первый свой рассказ я написал в пятом классе. А если говорить о первой книге, то она вышла у меня в 2001 году. То, что дети пишут и хотели бы писать дальше, это очень здорово по той причине, что это высокое проявление душевных качеств. Сідз кыдз ӧксисӧ ӧтлаын челядькӧт гижиссез медодззаись, кыкнан ладорыс понда лун чулаліс плодотворнӧя. Пиэз тӧдсасисӧ тӧдчана морттэзлӧн творчествокӧт, а гижиссез казялісӧ нійӧ, киннэз пондасӧ гижны. Челядь локтісӧ округ пасьтаись: локтісӧ Пелымись, Порошеваись, Косаись, локтісӧ Кочёваись, локтісӧ Сеполись, неӧтік челядёк, кӧдна гижӧны, Гуринскӧй школаись. Ме ӧддьӧн рада, что миян эмӧсь челядь, кӧдна гижӧны не только роч кыв вылын, но и коми-пермяцкӧй кыв вылын. Челядь гижисӧ быдкодь возраста, гижисӧ и кывбуррез, гижисӧ и рассказзэз. Миян уджаліс жюри, и как раз вот семинар кежӧ миян керӧмӧсь итоггез. Быдӧс челядьыс — гожумся лабораториялӧн участниккез. Нія участвуйтісӧ «Ме Пармалӧн тор» нима окружнӧй конкурсын, кӧда пырӧ семинарлӧн рамкаэз пытшкӧ. Вермасьӧмын кык категория: учӧтӧсь и ыджытӧсь. Нія быдӧнныс видзчисисӧ дипломмез. Порошевись Дима шедтіс медодзза степеня. Ме гижи конкурслӧ стихотворение «Уджалісь семья». Миян семьяным уджа ӧддьӧн, айӧ да мамӧ, да мийӧ нёль вон. Пыр мыйкӧ керам, уджалам ми, петухным кытсасяс, ми кок вылын ни. Гӧрам, пинялам ыб вылісь му, сыбӧрын сэтчӧ кӧдзам ми сю. Пода вӧдитам, строитчам ми, пыр миян ниче и кокным, и ки. Семьяӧн любитам пельняннез ми керны, быдыслӧн аслас удж. Айӧ менам кӧрышшез быгыртӧ, Саша вонӧ керӧ сӧчӧн. Ме и Павликӧ сэтӧн жӧ мырсям, эшӧ сыкӧт сьылам горӧн. Но миян пока стихотворение ӧтік, но дальше, может, лоасӧ эшӧ. Кытшӧм моггез пондас туйны зорӧтны одзлань, нія вежӧртасӧ ӧні ни. Чулӧтны ӧтласа семинар шогмис первуись, а эд программа пытшкын уна интереснӧйыс. Перемись гижись Алексей Мальцевкӧт баитчӧм, округись тӧдчана гижиссезсянь мастер-классэз и творчествоӧн торйӧтчӧм. То, что вот написано сегодня этим человеком, маленьким, будет прочитано им молодым. А то, что написано молодым, будет прочитано зрелым человеком. И в любом случае взрослый человек скажет: «Как же я был хорош в своих мыслях и в своих движениях души, когда писал вот это произведение». И любому автору, будь это молодой автор или это автор уже взрослый, ему было бы интересно увидеть своё произведение хотя бы в литературной газете. Вот я думаю, что, может быть, такая возможность и может появиться. Окружнӧй семинар помасяс награжденнёӧн. Аттьӧаласӧ челядьӧс, кӧдналӧн шогмисӧ медбур кывбуррез да висьттэз. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Велӧтчан год кежӧ лэдзисӧ сизимӧт класс понда виль велӧтчан небӧг. Талун сизимӧт классын мунӧ коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті урок виль велӧтчан небӧг сьӧрті. Петіс сія неважын аслас серия коласын. Эта вотӧдз вӧлісӧ лэдзӧмӧсь ни витӧт да кватьӧт классэз понда велӧтчан пособиеэз. Виль учебниккез пондісӧ ковны велӧтчан стандарттэз вежсьӧм бӧрсянь. Бӧрья годдэзӧ мийӧ лӧсьӧтімӧ медодз виль программа, кӧда сетӧ велӧтны школаэзын коми-пермяцкӧй кывсӧ кык часӧн. Материалсӧ мийӧ тэчимӧ сэтшӧм порядокын, медбы кык часнас ештісӧ велӧтны. Виль небӧггезлӧн авторрез уджалісӧ медбӧрья сувтӧтӧм стандарттэз сьӧрті. Быд теоретическӧй параграф дынӧ вайӧтӧм вит-квать упражнениеӧн, кӧдна пыдӧнсьӧтӧны велӧтчиссезлісь тӧдӧммез. Вот пырны кӧ эта учебникӧ, мийӧ адззам, что сэтӧн етшажык мийӧ ни адззам серпассэз, етшажыкӧсь сэтӧн, чем вот эта витӧт класс понда и кватьӧт класс понда. Унажыкыс уджыс миян, тшӧктӧммес да велӧтӧммес касайтчӧны самостоятельнӧй уджлӧ. Эмӧсь сэтӧн таблицаэз, схемаэз, кӧдна тшӧктӧны велӧтчисьсӧ тыртны таблицасӧ, например, уджавны сы сьӧрті, уджавны друг и теоретическӧя, и практическӧя. Петӧм небӧг сьӧрті чулӧтчӧны ни уроккез. Кыдз уджасьӧ эта учебникӧн, торйӧтчис Ёгва посадісь велӧтісь. Миян учителлес коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті ӧддьӧн нуждайтчисӧ этна учебниккезын. Ӧддьӧн сьӧкыт чулӧтны уроксӧ, кӧр абу некытшӧм база, некытшӧм материал. И Анна Ивановна, Таисия Александровна да Ольга Анатольевна керисӧ ӧддьӧн ыджыт пай отсавны миянлӧ, ӧддьӧн ыджыт удж, и сьӧкыт удж. Книгаэс ӧддьӧн бурӧсь, эшӧ эм помощник эшӧ миян ӧтік, это диск, татӧн эм презентация да технологическӧй картаэс уже быд урок кежӧ. Учебникыс соответствует уже ФГОС уровень вылӧ. Эмӧсь исследовательскӧй уджжес, проектнӧй уджжес, кӧдна ӧддьӧн бура отсалӧны это миянлӧ, кыдз велӧтіссезлӧ. Челядёккес воспринимайтӧны учебниксӧ бура. Нылӧ гленитчӧ. Вильям Каун эмӧсь эшӧ уджжес важ тексттэс сьӧрті. Вот Лихачёва, например, текстыс 1931 восянь. Челядёккезлӧ ӧддьӧн интересно адззыны этӧ важ текстсӧ и сравнивайтны этӧ уже ӧння современнӧй кадӧн. Велӧтчиссез понда эта учебникыс лоӧ коланаӧн. Быдӧс материалыс, кӧдна эмӧсь книга пытшкын, челядь тӧдмалӧны ыджыт охотаӧн. Быдыслӧ гленитчӧ осьтны ас понда мыйкӧ вильӧ коми-пермяцкӧй кылісь. Эта учебникыс ӧддьӧн красочнӧй, сэтчин эмӧсь опорнӧй конспекттэс. Сія сетӧ ӧддьӧн уна бур знание. Эта учебникын коми-пермяцкӧй кыв йылісь и урокын тӧдсасьӧм медодзза грамматикаыс да букваыс. Школалӧн уджаліссез висьталӧны ыджыт аттьӧ виль небӧггезлӧн авторрезлӧ. Ӧні удж виль пособие сьӧрті мунӧ кокнитжыка, кыдз челядь, сідз и велӧтіссез понда. Небӧггес вӧлісӧ разнӧйӧсь. Нія вӧлісӧ не умӧльӧсь, чассэс вӧлісӧ унаӧсь: кык кыв, коми-пермяцкӧй кыв, ӧтік литература. Но ӧні, кӧдна петісӧ небӧггес, сьӧлӧм радуйтӧны. Не только нія ӧддьӧн красочнӧйӧсь, нія содержание сьӧрті вильӧсь, соответствуйтӧны ФГОС-лӧ. Эмӧсь уджалан тетраддез, и книгаэс бурӧсь. Одзланься удж мунӧ кыкьямысӧт да ӧкмысӧт классэз понда велӧтчан небӧггез вылын. Школаэзын ӧддьӧн видзчисьӧны виль пособиеэз коми-пермяцкӧй кыв велӧтӧм понда. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Чожа лоас месяц, кыдз челядь саддэзісь выпускниккез лоисӧ медодзза классэзын велӧтчиссезӧн. Кыдз Кудымкарын первоклассниккез понда организуйтӧны велӧтчан процесс, паськытжыка одзлань. Сентябрьлӧн медодзза лунӧ Кудымкарись школаэзӧ мунісӧ велӧтчыны 500-ся унажык первоклассник, и быд велӧтчанінын пондӧтчис велӧтчан процесс. Куим неделя коста учӧт челядь велалісӧ ни режим дынӧ. Карись медодзза номера школаын сія аслас. 111 первоклассник локтӧны велӧтчыны 9 час 30 минута кежӧ. Уроккез вылӧ пиэзӧс вайӧтӧны ай-маммез. В 8:30 начинают. Режим работы у ребят такой, что по СанПиНу первую четверть они занимаются по 35 минут урок. У них свое расписание, своя система звонков, организовано питание в школе после первого урока, приводят их родители и забирают тоже родители. В целом занятия организованы таким образом, что дети находятся в школе с 8:30 до 12:30, то есть три-четыре урока. Чаще всего между уроками после второго бывает большая динамическая пауза. Нёль первый класс понда велӧтчан процесс организуйтӧм сідз, медбы нія эз ештӧ мыдзны. Уроккез коста чулалӧны шоччисян минутаэз. Быд лун челядьӧс вердӧны витаминнэзӧн. Кыдзи быдлаын, татісь медодзза классэз велӧтчӧны «Школа России» программа пырйӧт. Я умею читать и знаю все буквы в алфавите. Мы сегодня учили звуки и букву А. Мне больше предмет нравится математика. Почему? Потому что в математике больше всего можно узнать. Челядь, кӧдна эшӧ кольӧм месяцӧ вӧлісӧ дошкольниккезӧн, велалісӧ ни лыддисьны, лыддьӧтны и гижны. Быд велӧтісь адззис аслас класс дынӧ торья подход. Сійӧн школаын челядьлӧ гленитчӧ. Я думаю, что и эти первоклассники будут адаптироваться, ну а их место займут на следующий год новые первоклассники. А медбы пиэс кокнита адаптируйтчисӧ, велӧтчан процесскӧт ӧтлаын карын организуйтӧны медодзза классэзісь велӧтчиссез понда вежалуннэз да гажа пантасьӧммез. Культурно-деловӧй центрын ӧні чулалӧны арбузниккез. Цель таких мероприятий – знакомство, сплочение коллектива и также интеграция детей в образовательный процесс. Не всем ребятам легко адаптироваться к учебному процессу и перейти от игры к получению каких-то новых знаний. Именно на это направлено наше мероприятие и направлена будет наша череда мероприятий. Наши праздники, наши осенние мероприятия будут проводиться до конца ноября 2018 года. Они будут проводиться не только в формате арбузника, но и в формате праздников других овощей: баклажана, кабачка, яблока и так далее. Поэтому всех ребят, всех желающих мы приглашаем поучаствовать в наших мероприятиях. И не только ребят первого класса, но и ребят начальной школы. Арбузник вылын пиэз буржыка тӧдсасисӧ и ёртасисӧ, ӧтлаын гажӧн орсісӧ и йӧктісӧ. Орсаннэс коста уськӧтісӧ тӧд вылӧ шыпас чукӧр. Коліс мыччавны творчество и кужӧммез. Мероприятиелӧн быдкодь этаппес коста шогмис нельки проверитны челядьлісь тӧдӧммез. Сейчас идет четыре урока, ребятки привыкают. А вот такие мероприятия, как сегодня у нас арбузник, мы решили с родителями, чтобы дети ближе еще познакомились, чтобы родители сплотились, детки, чтобы они были в непринужденной обстановке, чтобы и была учеба, и было развлечение. Практика мыччалӧ, мый велӧтчӧмкӧт йитӧм вежалуннэз отсалӧны первоклассниккезлӧ кайны поспу вылӧ вылынжыка. Сійӧн быд велӧтчанін бӧрйӧ мероприятиеэз ас сьӧрті. А вот арбузник козьналіс пиэзлӧ медбур эмоцияэз. А эшӧ быдӧнныс нія пӧттӧдз сёйисӧ радейтана фрукт. На арбузнике сегодня самый вкусный арбуз. Он такой вкусный, объедение. Вообще. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести. Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.